Vnvm vchvngrì vpè vmè maq e, kàngpè mòngkà dvshvng we kaq svng nøt pán dvshatshì nø yaq vrv̀m tálv́m v̄ì. Dèyaq gø mvshǿl kà vgō nø shvngøt nǿng rvgaq tø̀mø dvshà mvhøt vtv̄ng we angni ang rvtø̀ wa lòng mòngkà kèní dvta nò we kaq svng dvdvmlv́m rvtnø shø̀nlv́m íe. Muqlàng ramø mvshv́lpvrá nø svmaré tiqmè nø nàmí rvdupshì nø shvlá gø̀m taq hí vzv́lshìe. Vgō taq nø kùrnip 12 chv̀ng dvcaqshì nø koqkv́m vmo moshìe wae. Dvtan kàru 12 tut 1 ciq taq shø̀ nò kà íe. Dàlv́m nø svmaré yamè nø kagǿ íe. Svmaré yamè nø nv̀mlat nv̀mpv́ng 37 tut 9 ciq taq dvta nò we Yosep yøpnv́ng taq yv́ngshì we Israelí dvcì í we svng sháshìe. Kùrnip 12 chv̀ng nø Israelí 12 dvgø̀ng í we mvshv́lpvrá íe. Svmaré mè washì we nv̀mgø̀m nø tv́n dvgáyaq 1000 nǿng vdòngø Israel dvcìrìí góng lún lú ngò nø ngø̀rdvgùng vtv̄ng lún lú ngò we svng dvta nò we íe. Dvtan 11 tut 16 ciq, Malaki 4 tut 2 ciq, Shvgùn zàywà 84 tut 11 ciq, svmaré mè hí la mò we shvlá gø̀m nø darì bàn taq Israel dvcì dvgø̀ng nø gvray ngø̀rdvgùng vdòng taq ø vl yà ngì, gvrayí shø̄ lò we vdòng taq angmaq nø gvzá shvla dø v́l lún yà ngà we mvshv́lpvrá svng shø̀ nò we íe. Hagai 2 tut 1 ciq kèní 9 ciq, nv̀mlat nv̀mpv́ng 1 tut 16 ciq yv́ngø v̄le. Israel í we svmaré mè nø góngshvng mø̀í nø cv̀mré gv̀llv́m puqnøn gvzá záyv̀ng vhǿ mò nø vkiq nø rvlàe wae. Yalòng puqnøn záyv̀ng nø Vkàng Yesu rvgaq tø̀m shøq daqà angni svng wa we mø̀í welòng svng mvwà. Kagvm angli bàn kàru kàdvtut kàru taq Israel dvcì taq Meshia Kristu koqkv́m pè tuq daqe wa we shv̀ngkà kàdvtut kà svng angmaq nøt taq gvzá mvgø̀r nø cāò we kà íe. Welòng svng cv̀mré vbunlv́m puqnøn záyv̀ng padø vlǿmshì nø vhǿ mò we lòng svng wa we íe. Esaya 66 tut 7 ciq kèní 8 ciq, 9 tut 6 ciq, Israel dvcìrìí puqnøn záyv̀ng màhǿ mò ke Yesu Kristu Meshia nø shøq yà ngà. Akvt angmaqí cv̀mré shøqlv́m yazàng wa lòng nø dvshà mvhøt shvngøt nǿng lòng vní wál wawál taq vtv́ngshaq vrè dvkiò nø shìlong lòng svng wa we íe. Mvlúng mvla, Jú vsvngrì, Israel vsvngrì tiqmaq nø vdèí, vdè dvcìí vléò we mvrà svng dǿmshì nø nøt língshì longe, Yesu svng kv́m ràe. Nøt vwv́ngshì nø kv́m longe wae. Í we werì nø dvshà mvhøt shvngøt nǿng vlev̄m mèpvng wawa gvray móngdàn svng nø góng lún lú ngòe. Angmaq dvpvt tiq dvshaqí chàng chutchv́ng we nø mvlú nò. Angmaqí tø̄ nò we nø nv̀mbø̀ngcè shøqò dø wa íá mì wae. Esaya 26 tut 17 ciq kèní 27 ciq taq shø̀ nòe. Vrá vní lòng wa lòng mvshv́lpvrá shø̀ngshang tiq lòng yv́ngshìe. Bø̀rìn mvshé tiq go yv́ngshìe wae. Vgō shvngøt chv̀ng nvng vrø̀ng 10 lòng yo nø ang vgōrì taq koqkv́m vmō shvngøt chv̀ng mōshìe. Bø̀rìn mvshé gvbà goí nø svmaré mèí Israelí dvcìrìò ngv̀nshà gvbà íe. Bø̀rìn wa we nø cáng Satan pè íe. Dvtan 12 tut 3 ciq kèní 4 ciq, 12 tut 9 ciq, rø̀ng 10 lòng nø koqkv́m rìò ngø̀rdvgùng nvng øplv́m vmíng vkv́ng íe. Daniel 8 tut 20 ciq, vgō shvngøt chv̀ng nø kø̀mzøp we jórnònggùn mvshv́lpvrá íe. Mvshé dv̀ng wa we nø shvwi vshor we gø̀mla íe. Ang nìgū ngí nø, bø̀rìn nìgū ngí nø muqlàng kùrnip vshø̀m wál kèní tiq wál svng shǿ mò nø rvgaq svng dvjá bǿà. Nìgūng nø mvdøng mvman we kà dvtutshú kaq svng tvnuò we kà íe. Esaya 9 tut 15 ciq, dvshà mvhøt shvngøt nǿng taq nø Israel vsvng 144000 gǿí nø muqlàng móngdàn dvbùshv̀ngkà dvshvng lú ngòe. Vsvng mvmé nø Kristu kaq kv́m ràe, vwv́ngshì ràe. Werìò kv́mnøt svng gvzá gvyaq shvtǿn lv́m rvt cáng Satan pè nø mvdøng mvman kà nvng kv́m vsvng rì kaq yù mò we bv̀nlì wa longe. We vshø̀m lòng wa lòng nø vsvng í dv́ngte svng shv̀m tv̀ngúlí øplv́m pè nø Kristu Mesiya íe wa lòng dvtanòe. Dvtan 12 tut 5 ciq, 2 tut 27 ciq, 19 tut 15 ciq, shvgùn zaywà 2 tut 9 ciq, kàngpè Yesu rvgaq tø̀m svng nv̀mlat poq di daqì we nø mvrà vl vsvng kaq chv́nglv́m di yà ngì. Vní kvt wa kvt lashì daq kvt nø cv́ngzà wàngcè kaq chv̀m tùngúlí øplv́m koqkv́m wáshìlv́m nvng di daqe. Ngv̀nshà rì kaq ang ngò hí lv̀ngpv̄ng lamòn høqshaq a ngí øp lú ngòe. 1 Korintu 15 tut 25 ciq, vrá svmaré mè nø 1260 ni døp rvgaq mvgùng móng zømwv̀ng svng vtbǿò nø weyv́ngø dvkù mò nø gvrayí má lú ngòe. Wae dvtan 12 tut 6 ciq, mvshèr pè cáng Satan pè wur kèní gvrayí máò nø køqzø̀l we tiqzàng taq vl longe. Gvrayò rìshúchi zvkán í ku íe. Wezàng nø gat móng vl dv̀ng íe. Yordan móng Betra wamà í na íe wa nø mòngkà vjá ngò we vsvng tiqmaqí daq ngòe. Málv́m zàng chvk mvsháshì nìgø gvrayí Israel dvcì kaq málv́m rvdalv́m nø dvdushaq íe wa lòng sháshìe. Israel vsvng tiqmaq nø wedøni dvshà nø shìv̄me. Yalòng nø dvshà mvhøt vtv̄ng we rvtø̀ taq Israel dvcì rìí hadø vhǿm lú ngò we mvshǿl tiqwálcè íe. Bv̀rnø shvngøt nǿng vdòng taq bø̀n bung long we kaq svng, vhǿmshì long we kaq svng dvtan we mòngkà tiqwál íe. Amvra.